Sir Conrad, nang·ni ka·sae chingna dakchakanina. Nakimona chinga ia pattarangni gimin dakpile neng·nika. Da·osa chinga bini dakchakachi chu·sokna man·enga. Unigimin chinga biko mitela. Sir Conrad, nang·ni chingna ka·sabee da·alo ia chingni neng·nikani somoirango sir na·a chingna dakchakaha. Chinga ru·uta bilsirang chinga pattani gimin chingara neng·nikanirangko chagrongachim. Indiba da·alo nang·ni jakchi ia pilakan chu·sokna gita man·a. Uni gimin mitela sir Conrad nang·ko. Ia maibani settlement-na chinga dakgrika. Settlement-na dakgrikoba darangba chingna iako settlement-ko man·e on·ja. Da·o ia CM Conrad K Sangma chingna chu·soke on·a. Uani gimin chinga bebean namen mitela. Uniko chinga da·o kusi ong·e chinga biko rimchaksoaniko dakenga. Chinga iano Reserve Gittimo dongade namen bilsi ong·jok. Ia pattako man·e namen kusi ong·jok chingade. Ia an·chingni CM-ko namen mitela, Isol bina pattikan. Chingade ikosa mol·molenga. Chinga CM-ko miteljok, chinga patta man·ani gimin. Bilsi 50 ong·e unoba darangba ibaimangba darangba Reserve Gittimkode, chingni Reserve Gittim maibade pattanade mamungba care ka·jani gimin da·o CM ibaimang chinga patta man·ani gimin chinga mitelbejok.